Manei gaketante gote go, waana manei tana ente goyona deyekabo kowe. Mentokadoga, gagontowemo kado ei añonga, ei, ei, wabokado a, kowe a. Gote gate pon. Manei gate pon, gate pon, iimo gaweñonani wabokado anobai deye e añonga, e, e, wedowa go, dike go, dike go, go tebe nani ate, e, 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 deye kato añonga gagontowemo kado. Gagontowemo kado, mentokadoga, gagontowemo kado, wabokado, iimo wabokado aneko go taweina. Gate pon, gate pon kedinke. Ñowonenke kinante deye wi gote aneko awe? Ebano kete manomai deye wi gote aneko? Ake giwedo, nenke ti nawankate ge ementa wado gobopa. Aninke ate ta poen anani, omenko nano neente poninko mamo ñoonke deye wengi. Da, e, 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 gagontowemo ñene, gagontowemo iñomo ongo wabano abi, gagontowemo ñene, gade gagontowemo. Oñakade bai me wenkadomonka, memokadoga aneko. Ino ante ide gen emo agoñonga, ino awa eiwake wen. Deye weño inonke ante ayonga, oñontobe ñe onokadi miña kemenkate oonge kadiwoke awake ente ei. Waana ide okone goda goda goyona de inante de anga, okodadime ponga dadime de inante. De anga wede onko go giite tepe ante bete, mono wenga kinante wi ponga? Deye akimo ante ne gimenga wade pona, edonkete mani poga awenga. Akinpa. De. Iñomo gengano. Boti, kinante de ami, peyona de. Ba, a peda iñi deyekabo no, e, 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 deyekaboke año. Mentokadoga, gagontowemo kado año. Gi de gogen iñomo gika, die oñeta oño. Ate wede oñeta oño wede tomeñomo gi, onowa ayomono gokain ante koa ayonga die, onowa nano gidiñomonke gi ne, onowa gogente meme ewakai. Onowa nano ewadin. Edo gote de ami, wene wodonga gobi, edo gobi, ante api de, nano gi ne gogeniñomonke, ino kemen tadamai de. A, minte wedinke wade gokimo ante kete emo ayonani die, poganta, tomenga nano enkadi ontokado mei wo ke ontokado a poganta, poganta kinante, ebano kete awemonka owo. Be, wade, piyene kete okone kiwiñona, wiñenga manga ate okeme eeme mamon. Ponena mai iimo baga, iimo baga, edo gote womonte a anga, aketante onpade toma deka migodani miñonani de, anga wete wade. Ponte kiwiñonani, wiñenga tapeite nate mamo eeme impa ante, waana kene takononte apoketante kegoñona. Te, waane, te, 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 wade poinani, wade poinani, te, menteda, ponte beda. Ekano ana ante dadi ememoñonani, adamai wapone wepeta edo mintape enoka, te, te, ekano ina wa? E, te, eeme pon bedani. Eyedeno boto wenga eminipa, te, te, mamo wente enkomini? Ante piina. Menteda, boto pomopa, bekeminaimpa ante. Ee, boto wenga inga dike moe ante godotaboga? Eyededo boto wenga inga godoboimpa amini, añona, minato maney gaketante iino we womonga wegaminai, maningano ñowo eeme keka, mamo wente emopa. Ee, we womonga mono wegaka, mamo wente engama, wente enapa. Nenke baane ayomini me, maniñomo tekebeka tamonga ate, tawente poinani, baanenke ponte bete gome kete wenopadani, ede weika ate pon bedani. Ao, ante ede weika memo nanoge, menga nanoge, menki mamo nano toniñada ongida gote kewente poñoda, menki nanoge mamo, te, te, emoge wai gidomopa ante mamo wente empa kemina. Ao. Baane ate gote bekinpa. Mamo menkida kee toda ate, boto kee tobo ate e pon bedani. Ontade enoweme iñomo onkone impa anga. Eñente, tomenga nano oñe eimono, oñeta ño kekai tomeñomo owomonipa. A, eñente goyo baane nani animai iyao an goyona. Ba, kei toyona, kei, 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 wa, bai to iñomo, menki topa. Die, ontada enoweme iñomo, ontada ei owoka. Eeme an go giite amotamini ante bete wemo bayo. Pentibo kado imain, kei nani neme imain ni pentibo te wedini keñe, bayo keñe iyomo ko kedinke epe maiye eno gaak, gaak, tepe oongepon. Ongen pon, ongenga beyonani. Bedani wemo bayonke kadema tin wodonote epe onke amide ate, ba, tika enemo oinani. Ao ante kadema tika enewate awa pe. Maniwa impa goiwa gii tao inani, ao, tika enenga geipode bai awa gii tao ñonani. Aye eme bedani oñonani. Meñenga beyonani. Ee, meñenge epe oene ponona bedinke oenente awe. Ebano kete boto ño tii amo enewakina. Ine meñenge kedapa. Monamokaya weñate ente tomemona tao onke tamona goiwa doobe odomona ata. Gongayebo giiya on ente mantao pike kewate goiwa tome gite omoya gonga on ente mantao. Pikeke pikeke ino nanomokada weñate ente gonga mantao. Pike keke tana awa pede ewa goe ñona tome yepente ebano kawimobo kepenke ke manimo ni yake godo aa wegantewa. To koya wiñenga weka maniyede. Ba, ekano okodo wiñenga bai weka? Pogodo. Ee, boto nanoge epe ongimo monamokaya ante tapa. Mantao tika ene doobe wena. Ee, tika enemo ate ongina inke kinante menteda wodi taote wena? Ee, amina, wena. Ño kete baane ate wengimpa. Eme, beke pomina, tapa bekimpa. Ao, eme ne meñenga woyowote bete aneweyonani nanowena gao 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 pentibokado geneñada. Bete aneweyonani ñan baka, ñan baka ininke, gomonipa, menki, gomopa. Ao. Ba, badana te monkate ate goidani. Ee, wote ontawe kawa te emengono bai awemo kawa inke. Ee, wote te monkate pomona ate, menki, kee mano tomana ate bito mawe kee tobi emonae. Ao ante eida goda adinga ante keyonga gote nano toniñaka waana wena kete engi nano wenga bate. Engi badinke, engi bate oonpa wingakimpa, oonpa te, oonpa wao wao oonpa eibe poni wingadinke. Adongate gonongate ente omo toma dake gadenga. Dadenwe dadenwe pengate ente toma go, dapo kekate ente kee tobo weñonte toma mo omo wengimpa. Piinte gote kee toka, kee ponte tokampa ante weñoko geipode yewa toka weñonani. Pede eno, pede eno, pede eno. Oonpaka oonga tomanaponi kapo mena wabo kado adowani bao oonga wedani. Weñonani inga die nano toniñaka te ebano kete wenginga. Memona, e amina, kewimopa. Oopomina te adoboke tontabopa, gotokene, gotokene. Memona, e amina, kewemoida, kemina awedo, gotokene, gotokene. Tano ñomo memona ni gotokene deye badinga inte, gotokene, gotokene. Weka wedinke awa mani ei tepagi kado goto wimpomona ompongo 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 ween. Tepagi kado ino ompo awa pede godo goto wina ompongo ti wen. Memona, e amina, kewimopa, kemina. Ebano kete boto wenga wenga bada, wena kete oopomina, ebano kete kewengimo boto? Ba, ponente boto wenga inga, ponente oopomina kewewe, gotokene, gotokene. Weka wedinke onkone mamo onompo toma nano onompo empodi de onowake, waoka ino onompo iñomo toma deye. Onodo toma deye. Ebano deye inokain manomain badote, pon kenate gotokene, gotokene. Memona, e amina, kewimopa, kemina, adin oopomina kewewe, gotokene, gotokene. Tepe beda main be ante godonte weyona, ba, ee amina, nañe wemoida. Deye badimo, ebano kete boto kewekebo, kemina, memona, gotokene, gotokene. Wedinke nañe wengakaimpa ante dodani manomain apenedani. Kowe manomain apenete bito peinani we miimi kewente ate manomain deye kegatimpa ante apenebi eñenkedanimpa. Bito wente ate apeneda main inke, miimi kewente ate kowe apenebi eñenkedanimpa ante dodani manomain apenedani. Boto ñeñe manomain Boika apenegadaimpa. Manomain apeneda tapa mani apenete kowe apeneda eñente gawadike bayo, gawadike bayo. Apeneda eñente kewengabo boto kowe. Manomain apenete wa adobain tenonke kedani tite batame ña kete tite ee yaate gawadike bayo pono mo. Ketawente moinga. Monte oinga oonte ponte wa kengade. Tite batame. Keta wai. Onkone inke eowo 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 mangi eowo onko menonte owo keboimpa ante. Onko wo gika ongonwe ente mamo pede enoñonga ongipoi ta tenka, aye impoke wote menonko mane mangi. Te woyo tedamo. Godomenke kaweya baake, kaweya, kaweya, kaweya wei. Babe tade tewemaka tee kontakaimpa. Babe tade tewemaka tee kontaka, e kaweya pompa. Onkamo wee meno ye toda. Eeme bete todani kaweya gewente wepa to wenomi we anga pede enonga ontokado benga wenti. Waoka baka ininke inga baka ko me mongenga. Inani ke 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 ke, in mani okabogata enkaka. Ke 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 todani. Nenke ede gawadike poñon doobe wente enenani ponanipa anga. Wemo ba iya. Kowañidi tano, kowañidi badebo doite, bade dikago emonkaka. Wo ponge amotamini anga inani. Aye inani wadani amoidi ongeme toma wepeme. Ñowo in ebano manomai enemenga. Imain keinani neme ingampa inga timpa. Pon giite bedani, eeme bedani ayonga waka podani. Ñowo ekano inga wente eminai? Yatewe inga doobe, tite ingante Yatewe anga timpa. Yatewe inga wente eminai? Oo, doobe wente entamonipa. Inga daemate, biwi, apenebo eñe. Bito imi apenebo eñe, anga, ao añonga inga tenkena tenkena keka ayonga. Maninga bito ke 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 toka aka. Oonketante bito goyomite tapo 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 kegonga bito. Ao aka kingano kegonga abi? Titeke inga abipa. Imain keinani neme impa ante angampa. Inga maninga ongeme enemenga bito aka. Amoidi inke ongeme enemengampa ante toma. Inga kowañe mani dikago doite, dikago boyabo gobo emonkaka bito aka. Ekano inga ante abi? Kowañe inga ante apeneka engekoñona, engente toma toma apeneka. Boto die ebodo imo ante ponemi? anga. Biwi apenebo eñe anga, ao anga. Boto bito oonketante goyomi ka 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 to gobo aikedomi. Mani boto boyogomo imopa anga. Apeneka eñeñona ede wemo bayon wempoka badinga doobe iyao amponani, iyao amponani ayonga awate bete. Gongenani. Tomena tede kona godame godame awate wa wemo ayonga die a ongonga ate wedinke, ee dadime ñimpoke ponte, boti, bito kinante ebano kete bito ponte ongomi? Monato menkida tono bioneda tono geye gewongo ñomo bemonga tikape gintiwe abi. Gewota bemonga monato kewemonapa, boti, ebano kete bito ponte ongomi? añonga. Wempoka badinga añonga, mempo, boto imo tenonketante kedani wedinke batame, tite batame on ente ponon ño ketawene moñomo tan tenoñonani beeta beeta wenonte, mempo. Boto kewente wedinke ontatode mangi ide menonte kewemote ante wea, gawadike ponono monka mane woyomote damo mangitabopa anga. Ao poen, boti, iñomo monato monapa. Tikape gintiwe mempowo kewemo abi, gewongo bemonga kewemonapa. Iñomo go kontate bete ooke bayonga gokimpa anga, ao ante ongoñonani tekebeka poni bayonga in tome. Yatewe doobe pompa. Ontawe pompa te te. Aa doobe Yatewe pompa nano tewa pon inke ontawe angampa anga. Pon giite amotamini ante anga timpa ante, tite, tite pon giite anga timpa anani dodani. Amo eñe amotamini mani ante ate apenebo ae mani imai. Pon giite a gongente mei da godomina awante bekaina anani, da godonani o o o, godome o.